Aqyuif aqnyir deuq-anr aqkaq-euq dawqdaq tiqyir saq-aer tiqyir daqka lef-eu aqcawq tsawrmawq tsawrkhav nae daqka lef-eu garkawv heulof-aer jav-eu nga laer aerlar-eu ma. Tiq, khaeqyaq khaeq-anr jirjoe, zaqguq khaeq-anr tsawrkhav aermawf-eu-aq, taqhuiq-awr nae aqzuif bigeuf-eu. Nyiq, khoeq-eu zauv dov-eu nyoqzaq aermawf-eu-aq, zawnyir khoeq-eu khawf yawhuiq zadov-eu mae. Smr, lavsav tiqyawr tiqma aqzaf nar-aq, danrtsof tiqpaw lof-aer pyawqle-awq. Tiqdzeuq tiqtsa taef-aer pyeuf-eu gar sharnoeq-awr, aqgeu jeq pyeuf khawf tiqpaw pyawqle-awq. Oe, laqdu yawhuiq aqcawq-eu zaqkhav, mawqghaw yawmawr aqcawq-eu aqjaf aermawf-eu, mrnya-eu deuq-aq, aqcawq ghoeduq mae. Ngaq, lafnoer maqder ler gar lafma taqshir aermawf-eu nar, garkawv siqma maqnaq gar taqdza huiq. Kov, lawrbiq yawqha yawqyanr, shaerlawr yawqha yawqjeq aermawf-eu nar, tsawrjeuq yawqjeuq navluf yawqha-euq zanr yawqha baw-eu mae. Siq, lawrdziq khanqpov aqzaf khanq-anr bof ngae, khanqtawf smq law maqpuir-a. Lawrdziq khanqba duv nae maqmawr-a. Aermawf-eu, nuima lafkhoer noeqtaq-eu jeq maqaer dov nar-aq, aqcawq tiq ghaq-iq maqmawr nya maqsiq nya-a. Yaeq, lawrdzir nyiq ghaq hunan maqsaq, manqpaq nyiq mawr hunan maqdoer aermawf-eu nar-aq, tiq ghaq saq ngae tiq ghaq cawba-eu cawq jawr-eu-aq yawmuiq mae. Ghoeq, mr-eu siqma maqnaq, dzaqler nyoqma pyaq jmr seu aermawf-eu nar-aq, maqmr mawf gar nae aqcawq myav maqtser jaqmawf-eu. Tsoer, mirmaf maqbyav siq khoer lovtsov taq ngawq, lovtsov ngawq nar-aq, soeqhuq loma uiqdui dovlar-a. Aermawf-eu, ngaeqtsaev aertsaev taq-eu lof-aer maqjav nar-aq, tiq ghaq tirghaq muir-eu jeq dovlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-eu gharduq gardanr tsoeqni dawq heudeuq aer-eu ma. Miqyaer guiqlanq bifluf-ur.